Hadien i chah tynyap kher u pynkhreh surong u wa na ka chnong Mynsngat ha ki bru chim kabu, du neidaw ka kari Mahindra pick up wa dang dep thied thymme. Kamjooh leh wa rah u deilang ka poisa kawa duna chilak neibynta u thied saro. Ynne ka sngi ki paidbah ka chnong Moorap da ya mih paidbah ki deilang i rah lama yong wa ki plakat, yow pynyoo ka dak sngowsih wei bynjur leh ya ki kam damok ki arngut wa da chah kem na kani ka chnong, wa kynthup ya u Meban Talang wa u Jimmy Kyndait, kamjooh leh u Sambun Dkhar na ka chnong Mynsngat. Neiliang kiwa yakhmat chnong wa kynthup ya u Stanley Ryngkhlem kam u waheh chnong, u Thaddeus Phalang ki secretary chnong, deilang wa kiwi wan kiwa chong chnong da pynsngow ki yei sngowsih, wa mih pathan sa arngut kiwa tynyap bru hapoh ka chnong hadien u I Love You Talang. Da kyntu ki ya ki paidbah wa na kiwi wan ki chnong ymtoh u thaw na kheiñ sih ya ka chnong yong ki, neibhah ymtoh man ki i jooh waroh, wei ymtoh leh ka chnong ka kur ka jait ne ki bei ki pa wa phah u leh ki yei kam sih. Na jrong wym jooh pyrkhat ki leh u jia kam ini ha ka chnong yong ki, kawa da pynman ya ki katni u sngowsih lang ki, kamwa sngowsih ki paidbah ha waroh ka jylla. Kam ki bei ki pa da sneng kyntu i ya ki khon chwa u mih ki na yung, wow im tip bru ki chawa lai mylla. Tangwa la ar tylli ki snem tyngkhuh i kam ini i eh wa ki khon ka chnong da leh ki yei sih wa khro, deiwa pynyap pra bru, kam ka lad kamai yong ki, ong kawi ka manbei. Hawa klam neiliang ka kur Talang wa ka kur Kyndait kani ka chnong Moorap, ki leh i jooh hi pynsngow lang ki i sngowsih, neibhah ym sngowsuk ki u mih kam kini ki bru napoh ka kur ka jait. Heijooh i por neiliang ki paidbah ka chnong Moorap wa ka kur Talang, deilang ka kur Kyndait, kyntu ki ya ki bor ka aiñ wow kset patok chirta ya kiwa kam kini ki jait bru, khnang wa ka chnong ka thaw wa ka imlang sahlang u chngaiñ ko. Hadien ka yalang na Moorap ki paidbah da ya mih lai wan ki chadooh cha chnong Mynsngat, wow ya chimbynta lang ha i lai paidbah wa da pynman wan da ka dorbar chnong Mynsngat. Wei kam i dak sohkti lang ki paidbah ka chnong Mynsngat da sakhi wa ki dukan da khang khyrdep lut waroh, wei da ya chimbynta lang ha i lai paidbah nadooh ki khynnah skur, ki seng bhalang, kiwa yah kari, ki chnong wa marjan wa kiwi. Kamtæ hadien wa neiliang u waheh chnong Mynsngat u Pham Pakma, da pdiang burom u ya waroh kiwa wan poi cha kani ka yalang, da yoh wan sei klam na ki katu katni kiwa emlang ha kani ka yalang wa kynthup na u waheh chnong ka Moorap, u waheh chnong ka Rakabah, u waheh chnong Namdong, u dkhot ka HITO Mynsngat area, u pa yong u I Love You Talang wa u Meban Talang, u Bijoy Tariang wa kiwi de, kiwa da bynjur, wei da dawa ya ki bor ka aiñ u kset patok chirta ya kiwa em kti. Uni u Meban Talang lane wa la yoh ya ka dorbar ha ka 28 tarik, da pynlum da pynlang i ha ka chnong. Manda chem i tæ ka jingleh ki o ni ma ha o jingpyap bru. Ma ha him ma iwa ka bateng nadooh u I Love You man ki kam i chipa yu. Tæ manda poi ha kani ka snem 2023, da leh wi ni ki kam ki nongtyap ya ki bru. Tæ i ka da wi ka mynta kawa sngowsih i kam ka chnong ka thaw. Nadooh uni u bnai wa ynru yong u snem 2022. Kam da chem ne mynta u I Love You. Da dep pynlum ya ka jingsngowsih, ni ma ha ya ka rally da dep. I ong i dooh uni wi. Halor pa uni u snem 2023 an. Mih na uni u bnai wa le. Kam kini ki kam ka toh ka nongpyap bru hi. I ka wi ka mynta kam ka chnong kam ka thaw yong i. I ka wi ka mynta kawa sngowsih i hadooh kattæ kattæ wet. Kat cha lai, kat cha wan i leh, i da man kam katæ ka chnong ki nongtyap bru. Tang nga sngowsih i da wa kam ka chnong kam ka thaw. Emkam toh u ya sneng ya pio lang waroh ya ki khon ki kti ngi nadooh mynta ka sngi. Kat kam da rai i ha ka dorbar toh. Won won u bru lane ka won ka bru kawa lai khlem sngowthuh, kawa lai likhi khlem sngowthuh lane kam ka yung kam ka sem, kam ka chnong ka thaw. Toh u chitom i kat kam ka aiñ, nga da rai ya ka dorbar ha kani ka 28 tarik. Da yoh i u win u khynnah toh u Jimmy Kyndait. Da yoh kem noh ki pulis o. Manda yoh ki jingtip na ka ni ki pulis, tæ o leh da em kti lang chirup u Meban Talang. Da phla noh u i tæ o leh u da leh u, lai tyap lang chirup. Rkat ya kini leh man. Uni leh u lai kam lai lang hi. Nadooh kitæ ki I Love You, hadooh Meban. Toh u lai lang me ka jooh ka aiñ, ka jooh ka kyndon, kat kam da rai ka dorbar. Ymchah de u mih ki won ki won kitæ ki nongbsih, ki nongbynjot, ki nongtuh, ki nongchohnoh. Toh pyndooh jait toh. Kat wa ye wa lai, emkam kam ka chnong kam ka thaw toh i krehlang. Wat ya ki lok ki jor kiwa em kylleng kylleng ki chnong ki thaw leh, ymtoh u lane wow u booh sih lane booh sang ki i kam ki chnong Moorap. Lada em kiwa leh ar ngut le ngut leh, sñiawthooh u mhoi de u mih ki chaphrang ki sngi ki por. Toh wat pyndooh jait noh i kam hi kini. Tæ i na liang i ka chnong i u kyrpad cha phi ki paidbah kiwa yoh lyngba kani ki social media ko daw pait. Tæ i wym em u man i waroh kitæ ki nongchong chnong kiwa man ha kani ka luti. Tæ i leh sñiawsih i jan kam sñiawsih lang i phi. Da ho u pait i chiboon ha ki bynta kiwa phær ha ki comment lane ha ki YouTube wa jooh ong kitæ o han pia ki nong Moorap kiwa kam tæ ne. Tæ pynpaw i cha phi kam ki nong comment. Ham comment bakla u re re wa toh. Wym toh i kam ki nong Moorap. Kini leh ye human ki nongchong chnong Moorap. Tang hi jingskan than toh de u pynman ki kam ki nong Moorap. Wa toh em na pyrdi yong kini leh ko da phet i cha jngai wa de yoh cha yung khon yung kti yong ki. Tæ leh noh ki ini kam sih kat wow u chah kit wa ka chnong ka thaw yong i. Tæ kyrpad i cha ki nong comment ham sñiawbha, ham ya comment wa re de i kynja wa sih wa mong. Os tæ wa mong i leh da mong, phi leh mong i phi, i leh mong hi wa toh kini toh ki kamwa sih. Tæ liang i kam ka chnong kyrpad i ya ki paidbah yong ka Meghalaya waroh kawi, kamjooh yong ka pyrthai waroh kawi, wa mho sñiaw, wa mho thaw re wa lyngba ka chnong yong iwa man kawa sih. Da sei wi jingkyrpad yong nga na liang ki aiñ yong ka sorkar. Wa toh ka sorkar, wa toh u pait kam ya ki won ki won ki khep kiwa i hi kam ki bru im hi ni ha pyrthai. Chiboon ha ki jingkhajiak tangwa ka sorkar wi ko leh, wa ya sorkar wi ko pyndep. Lane ka sorkar em ko katæ ka justice ka u bichar hok ko, judge hok ko ya kitæ kiwa leh ya katæ ka kam sih kam awria. Tæ kyrpad o ka hawa ka sien wa nyngkong yoh i ya u lit I Love You, wa dang kit u kat ha ki khlieh ki reñ o na liang ka chnong i. Han pia ha kani ka sien wa ar da yoh i la ar ngut. Tæ boi dang em chooh kiwa dang sah. Tæ kyrpad ya phi ka sorkar u chim bha ya ka jingpynsajah ko chitom ko jur na liang kini kiwa da yoh pdiang, na liang kini kiwa da yoh kem bha. Dem ne tæ yoh khana chooh chooh ki la dang em. Tæ um phær la da mih ki na ka chnong yong i leh tang yoh man ka chnong yong i ko ye u khooid ko ye u suba. Tæ la dang em kai kini, la dang chem kai ni, sñiawbha yoh wan chim phi ki ha ka bor yong phi kam da dep ong kini ki kur lane na liang yong rangbah chnong katne. Sñiawbha phi u kset ya ki chirta, ham pynlait de ya ki. Tæ nga ye ña na liang ka kur Kyndait wa em uni u khon kti yong iwa da ngat u hi jooh i kam pynyap bru. Wym pyrkhat de ya ka imlang ka sahlang. Wym pyrkhat de ya ka kur, ya ka doh ka snam. Wa da pyndooh pyndam u yei im suk im saiñ hapoh ka chnong ka thaw. Hawa da teiñ wa ki jan chnong jan thaw, ya ka chnong, ya ka kur, ya ka jait, ki waroh ka wi. Tæ nga na ka liang yong nga, pyrem jur o ya uni u khon kti yong iwa mih u na ka jait Kyndait. Pyrem jur o yoh u ngat u ha ki tæ ki aiñ. U kset ki o chirta jingim yong o. Kamjooh leh i wi kwah u pynsñiaw hi ni ka khubor. Boi le se na chnong na thaw i, boi nang em ki. Tæ kyrpad jur o, boi em ki wym ye u lai u pait ki ha kani ka media yoh u ya yoo ki. Ini ki jingeh, pyndooh pyndam noh ki. Lada em phi i jinglong wa sih yong phi, wa ya lai lang phi kam ini jait kam. Pyndooh pyndam noh ki nadooh kani ka sngi, yoh u kut yoh u dam noh ko. Na kani ka chnong, na kani ka chnong Moorap yong i, yoh u dooh u dam noh ki. Yow yoh hi ka chnong ka thaw i u im suk im saiñ, yow chong suk chong saiñ ka chnong ka thaw, yow dam hi leh ki khynnah ki tlung, ki man bei ki man pa, u teiñ u smiej, hei jingim ka chwa lai ka chwa wan. Hawa phai cha ka diang, hawa phai cha ka mon. Nga sñiaw ka jingchah kynthoh ka chnong ka yong i. Sñiaw la kamwa chem i ki bei ki pa u hikai ya ki khon ha kani ka luti kawa bakla. I kam ki bei ki pa, ya leh u sneng ya leh u khro ya ki khon ki kti ki yong i. Hawa lai likhih lai malam sngi ki, toh da ka jingsneng ka jingpynyoo, pait khon, ya lai likhih lai malam phi, man hoi thok, man hoi jukor, man hoi u leh itæ kam sih, kam sniew. Man na poi ha kini ki snem, la ar tylli kattu ki snem, wa da yoh i kata ka jingeh. Wow yoh kynduh kam kini, wa ki khon ka chnong ki yong i, wa da mih ki syndon u leh ki yei kam iwa khraw tam. Phra mynsiem da ya pynlai, da ya pyndep, da bait bait. U ya malam man sngi, neibynta ka thngan ka jrah ki yong ki, u bam ki dei mynsiem bru. A nga sñiaw, hei jinglong bei yong nga wa pyrkhat na liang ki khon yong ka chnong ka yong i. Katwon wa dap da ki jingjaw ki um khmat hawa phai na liang ka chnong ka yong i. Nga sñiaw kamwa wym lait de u lai cha wah cha neiñ. Ka jingkhum ka jingteh neibynta ka chnong ka yong i. A, kam ka bei sorkar, kawa em bor ha khlieh yong i. U e kti bad u chani atli i, u yarap ko neibynta i yong i. Wym hoi u thaw ki palat paliang na jan ha jngai. Paralok wa maya, ap ya kani ka kwarta, i kam ki man bei man pa ha ka chnong ha ka thaw. Da pynbna skhet ya phi ya ka jingyam phiah dohnood neibynta ki khon yong ka chnong. Yarap phi heiwon heiwon i jingeh, khnang wow yoh u tip i kam ka chnong leh. Yoh u tip i sa katwon sa katwon tylli kitæ kiwa dang tngit, kitæ kiwa khooid. U chim khia ka sorkar wow pynchitom jur ya kini kiwa da yoh ki kattæ. Khnang boi wa dang em kiwa charot chakir, yoh u tip lut i ki. I leh kwah i kam ka chnong ka yong i wow tip hi boi dang em le si kiwa em charot chakir ki khon ki kti ki yong i. I kwah i u tip lut ya kitæ, khnang wa i yoh i u tip. Bad u e kti leh cha ka aiñ waroh chi jingim ya kitæ kiwa da leh ha kani ka rukom. Kong ka rat, yarap phi ya i. Chah chitom phi neibynta ka chnong ka imlang sahlang ka yong i. Da wan li pyndep phi kani ka por u yarap lem phi ya i. Dooh tæ i kyntien, u e khublei ya phi chi hajar ngooh. U e khublei ya phi kong ha u media wa wan ha kani ka chnong ka thaw yong i. Nga yoh u yoh wa pulam khana pyrdi yong phi. Kam na liang ka yung ka sem, i leh pynpaw ya ka jingsñiawsih wa khraw hadooh kattæ kattæ, wa mih kam kini ki payu ki yong i, ki doh ki snam yong i na ka yung ka sem. I leh, ym em u sñiaw suk i u em kam kini ki jait bru na ka yung ka sem yong i, na ka kur ka jait yong i. Pat hadooh hapoh chnong hapoh thaw. I da ya krehlang kam ka kur wa ka chnong ka thaw, ki waroh ka wi. Wa i ym em sñiaw suk, u sñiaw bang i u mih kam kini ki jait bru na ka chnong ka thaw yong i. Bad e lad ka khubor cha ka aiñ wa kam ya kini ki jait bru, wym toh de u pynlait chi jingim, wa u emlang ki ha ka imlang ka sahlang, ha ka chnong ka thaw. Bad haroh hi ka Bri Hynñiaw Trep. Hadooh tæ kyntien, e khublei phi waroh. Hajooh i por, nga na liang yong nga, ban jur na liang ka kur Kyndait, na liang ka kur Talang. Yoh le se ya em na pyrdi yong phi ki kur u ya pynlait ya kini ki men, kini ki riewnar wa bam ya mynsiem bru. I kam ka chnong ka thaw lada jia kini ar kur, em ki u lai jamin ya kam kini ki jait bru, ka kur ka jait yong phi wym toh em bynta lut ko hapoh ka chnong ka thaw yong i. Tæ na liang yong nga leh itæ i yoh de u ong. Sa chisien nga booh ka jingkyrpad na liang ka sorkar, sñiawbha chim khia ya kani ka kam. I kam ka chnong ka thaw da yoh phi, da pynyoh ya ka jingsñiawsih, ka jingjynjar. Ym tip de u thiah u chong kam ki waheh. Da pyrkhat neibynta kani ka imlang sahlang. Tæ ka sorkar sñiawbha chim khia, yarap neibynta kam ka chnong ka thaw. Da ya yam, da ya skhet, da ya dooh thiah dooh dem neibynta kani ka jingjynjar wa mih. Sa kam kini ki jait bru ha ka chnong ka thaw yong i. Tæ kam kini ki jait bru, i pyndooh pyndam noh i ki chi jingim ha ka jingim yong ki. Tæ na liang i paidbah, booh ka jingkyrsah lane ka jingpynbna i kam ka chnong ka thaw, wa pyndooh pyndam noh i kam kini ki jait bru. Kammon leh i kam kini ki jait bru? Set byndi! Tæ khublei chiboon. Kammon leh kam kini ki jait bru? Set byndi! Kammon leh kam kini ki jait bru? Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi pynrem jur! Ngi pynrem jur! We want I dawa ya ka hok! I dawa ya ka hok! I dawa ya ka hok! We want justice! We want justice! Chim ma ka rai, u ong ya u chairman dong. Ong i da kot ka dei nga wanu bru bichar hapoh dong hapoh chnat. E noh cha ka chnong, cha ka village court yong chnong, yow bichar ka chnong ka thaw. Yow khem ka chnong ka thaw ya jingim yong ki, lada man ki ki bru ku lengka. Man paban ha ka tæ ka step, ye ong hakhmat yong ka dorbar lane hakhmat yong ka committee yong ka chnong ka thaw. Sñiaw ki bru wow pan map, sñiaw ki bru kiwa kylla wa mut. Han pynban kylla ki dei khongpong. Wanrah ki ya ka jynjar ya u paidbah. Wanrah ki pyndooh thiah pyndooh dem ki i kam ka chnong Mynsngat waroh kawi. Nga kyrpad o na liang yong i kam ka chnong ka thaw, u ong ai ki wan ki paralok. Sñiawbha, lada chem jingeh, sñiawbha yarap phi, kyrchan phi. Kam ki phi, ki para chnong, ki para thaw, ki marjan i, yow ye tem, yow ye pynwiar jait ya kini ki jait jingthaw kiwa wanrah ha kylleng ki chnong ki thaw. Tæ nga kyrpad na liang yong nga, ki khon, ki manbei ki manpa, sneng kitu ya ki khon ki kti yong i, yow lait ki u lai ya kani ka luti wa bakla, yow lait ki u lai pynjah burom ya ka yung ka sem, ya ka jait bynru yong i waroh kawi. Tæ kam na liang yong nga, nga klam yow ka ktien chiboon ka ktien. Doi tæ donhi. Khublei chiboon, khublei chi hajar ngooh. Ki bru. Sñiaw pho ba i, wa i ki pateng, i ki im, ki diah, ki mai, ki pyrsa, ki ksu, ki bei, ki pa, ki i lada lai lum lai wah i leh, man ba i ki bru kiwa tieñ sar cha wa lai lum lai pateng, lada man kini ki bru kiwa lai. Tæ kada kamtæ, dei burom. Iwa sñiaw khia pho ba i hakhmat, kamwa da pynbna kam ki synjuk yong heh chnong leh, hakhmat ka bei sorkar, ka wow chim ko chi syndon ya ka aiñ, khnang wa yow lait kini ki pateng ki ba ja, yow lait ki ban kiwa sñiaw. Kiwa sñiawsih. Kam chubo na ong, sñiaw pho ba i lada lait ki, ym ong i du ka ha Mynsngat, du ka ha kini, ha waroh ha kini ki chnong kiwa em marjan yong i, em ba i hei syrsa, em ba i kamwa da ong i kam ki maraw. Tæ kada kamtæ, tæ kyrpad ba i ka sorkar, ka u sñiawbha ko u rap chim khia ka aiñ, khnang yow lait ini waroh. Tæ skajang wa an pynsñiaw sa kawi, kamwa da i, na liang ki nongsynchar chnong leh, sñiawbha, rap pynkhlan i ka aiñ chnong. Boi dang em kiwa ki nongbud ki yong ki. Ym ye u ong boi du kitu da kut. Boi dang em kiwa charot chakiar. Boi wan kiwa em heini leh, em ba i kiwa ap siar heini leh. Rap pynkhlan ya ki aiñ chnong, khnang yow ye u tehlakam ya kini ki bru. Lam kamtæ dang mih chooh ki. Tæ kada kamtæ, khnang yow suk ka pateng yong iwa hadien habud. Ni, kamwa da pynbait i, wa ngi pyndooh jait ya kini ki jait kamwa leh ki. Da dep ya pynbait i ha katu ka por. Pynban, pynhini dang ka sdang mujan rthem. Dang mih biang kam kini ki jait bru. Kajooh ka kajooh, wat ka chnong Mynsngat, ka chnong Moorap. Hadooh katni sñiaw wa katkam i man hagor ta, da man noh hadooh katni, na Moorap kai ong kita ki man number one, number one. Wa sñiawsih thang hadooh katta katta.